Institutu Defeza Nasionál Timor-Leste akompaña ho alunus kursu Estadu-Maiór Konsulta i Integradu no kursu pós-graduasaun ba Estadu Estratéjiku Reziliénsia Nasionál hamutuk na'in 19 vizita diáriu Timor Post. Kinta-feira semana ne'e, Institutu Defeza Nasionál Timor-Leste ho alunus na'in 19 vizita diáriu Timor Post iha Bebora, Dili, hodi koñese besik liu instituisaun mídia ne'e. Alunus sira-ne'e kompostu husi PNTL, postu superintendente asistente, majór no tenente koronél. Diretór Akademia IDN, Guilherme Soares, dehan, objetivu husi vizita ne'e atu lori ofisiais superiór sira bele koñese di'ak liután oinsá kontaktu ho mídia. Sin, objetivu prinsipál husi be vizita ida-ne'e, primeiru para hodi ita-nia ofisiais superiór sira-ne'e bele koñese di'ak liután oinsá sira bele kontaktu ho mídia. Loos ka lae, tanba durante ne'e militár ho polísia ne'e atu kontaktu ho mídia ne'e sira iha ierarkia. Entaun iha sira presiza hetan autorizasaun mak foin bele kontaktu. Maibé iha ne'e ita halo sira oinsá sira bele aprosimasaun di'ak liután ho mídia. Para aban-bainrua sira kuandu hasoru mídia karik sira la iha ona problema ho mídia. Entretantu, diretora Timor Post, Susana Cardoso, informa liuhusi vizita ne'e bele aprezenta vizaun no misaun Timor Post nian, nune'e ba futuru bele sai parseiru di'ak liután. I depois ita fó aprezenta di'ak liután kona-ba ita-nia misaun, vizaun mídia Timor Post nian, ba ema hotu-hotu hatene. Atu nune'e iha futuru mai, sira bele, oinsá bele hakbesik an liután ho mídia, liuhosi informasaun sira ne'ebé ke presiza duni sira atu publika através de ita-nia jornál Timor Post. Ne'ebé, ba objetivu, ba vizita saida hotu de'it, ne'ebé ke ema rekomenda, ka parte balu rekomenda, ne'e Timor Post welcome de'it, ne'e para atu nune'e hametin liután ligasaun entre Timor Post ho ita-nia fonte sira no mós ho públiku. Guilherme mós sujere ba Timor Post atu servisu hamutuk nafatin di'ak liután iha futuru. Reportajen Selfia Nakait, Televizaun Timor Post.